Lama na lagi Kallang. Dah lagi nomor na. Ada deh. Dari mana ko, Kallang? Lama ku tunggu ko. Rusak komputerku, sini ko dulu bantu ka. Dari main bulu basket. Lama ko menunggu kah? Iya, Kallang, lama ku tunggu ko, sini ko dulu bantu ka. Rusak komputerku. Rusak kah? Ini, mouse na tidak mau ya. Berarti kamu tidak mau. Mana ka rusak ini laptop nu? Mouse na. Kalau ku kasi goyang tidak bisa miss call. Berarti kamu coba mi. Tidak mau. Tidak mau miss call. Tidak bisa dipakai ini. Oke. Oh, iya. Bisa mi. Ih, belum bisa miss call, Kallang. Tetap ji tidak mau. Bagaimana cara na bisa miss call kalau bukan HP ini? Laptop. Oh, iya. Dongo-dongo ko kau. Ka tidak pintar kita tidak pakai payung, kan? Ya, kau tidak pakai payung ko kah? Ka ndak hujan ji, kenapa? Kaya kenapa pakai tas ko? Iya, di. Sama-sama jaki, Pan. Tolo jaki. Mungkin. Ya, indah sini. Nah, lengkap di sini, tolong ya, AC. Mana? Mana di? Di sana. Mana? Itu, itu sana. Iyo, di. Jangankan AC, CCTV lagi ada deh. Mana di? Itu. Tuh. Iyo, di, pakai CCTV tu. Pulang dulu lah. Oke, bro. Ih, ini kan lah.